Bèdot, mouton. Crolé come in bèdot. Crollé comme un mouton. Bèdrîye, literie. Èl bèdrîye èst toute nouve. La literie est toute nouvelle. Bèfwè, beffroi. Èl bèfwè èst dismonté. Le beffroi est démonté. Bègasse, bécasse. Èl bègasse coûrt dins l' coû. La bécasse court dans la cour. Grand-mére, grand-mère. Èm grand-mére èst môrte. Ma grand-mère est morte. Grand-pére, grand-père. Èm grand-pére èst co djon.ne. Mon grand-père est encore jeune. Pâdje, page. I faut toûrner l' pâdje. Il faut tourner la page. Padèla, au-delà. Padèla dès sintimints, dèl djintiyèsse. Au-delà des sentiments, de la gentillesse. Bèrlu, bèrlûwe, loucheur, loucheuse. Èl vijène èst bèrlûwe. La voisine louche. Bèrnate, le service d'immondices. Dji boute al bèrnate. Je travaille au service d'immondices.